Panen para aku hari ini, aku mau melihat para-para aku. Sekarang para aku sudah mulai mengeluarkan getah-getah. Aku mengecek para-para yang sudah aku takik ya. Wow. Tuh, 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 tuh. Ada kan, ada? Harum. Pokoknya, awal bulan aku harus memanenkan para ini. Aku mau pergi ke pasar pekan hari Sabtu. Ah, tidur dulu lah, capek. Awas ada yang maling. Cantik-cantik, aku mana nih? Nggak ada mainan aku. Akhirnya aku hampir memanenkan para. Nanti sore para ini aku panen lagi. Tidur dulu. Oh, ada buah. Ini namanya buah. Buah apa ya yang tahu? Kira-kira kalau aku makan buah ini, sebenarnya aku pengen berubah. Aku pengen berubah. Mungkin setelah makan buah ini, aku bisa berubah menjadi sesuatu. Berubah jadi apa ya? Berubah ya. Bayar utang kau ya. Utang kau ya. Utang kau ya. Hah? Bagaimana kamu ini? Nolak-nolak aku. Baik, itu kan awal bulan, iko. Lah dulu, awal bulan, nanya dulu, jangan langsung nolak-nolak aku. Aku lagi tidur. Kau nyantai, kau, ambo iko capek iko ke siko, kau nyantai, nagih utang kau iko. Kemano kamu ini? Orang tu negor dulu, assalamualaikum dulu, apa-apa kau nak dorong. Lah, ambo capek, kau nyantai situ. Kemano kau? Kau awal bulan. Ya, kecek ambo kan, kalau kau datang itu kabarkan dulu. Iko baru tanggal 2, iko belum tanggal 3, 4, 5, kecek ambo. Datang terus kamu ini. Bawa hari iko, ah, tanggal 4, tanggal 3 hari iko dah. Belum, besok tanggal 3, ah. Wah, ya ampun, kamu ini datang terus, datang terus. Kau cak mano? Udah, aku pikir kalau aku tuh kan lah beli ke kau. Iyo. Aku tuh lah rajo, namanya rajo itu. Kau layanilah aku tuh semestinya rajo. Lah, kalau kau rajo, idak kau ngutang, rajo lah idak pakai butang, idak pakai ngutang kalau rajo, ah. Pembeli adalah rajo. Ha, kau pikirlah itu. Cak mano bentuknya pun ambo tuh rajo kalau beli itu, ah. Iyo, kau ke rajo apa? Rajo ngutang. Nah, rajo banyak. Ado rajo ngutang, rajo gosip, rajo segalo hal. Apo kau? Datang-datang nolak aku jatuh ke bawah situ. Lah, kau nyantai siko, ambo dari iko tebing siko, kau yang nyantai, kau yang ngutang. Ambo belum panen. Kan para ambo masih itu ambo. Apa nake ambo tadi itu belum panen lagi. Datang siko lagi. Lah, kau ngecek awal bulan, iko lah tanggal 4, tanggal 3, tanggal 5 hari itu. Iyo, batasnya tanggal 5. Kau tunggulah tanggal 5 situ. Apa lagi kemarin datang ketemu, datang lagi kamu. Apa kamu? Ngecek cara rajo, rajo, rajo ngutang. Kalau kau rajo, idak kau ngutang. Ya, namanya rajo banyak. Ha. Iyo, ah. Berarti kau rajo nipu kau ko. Di mano-mano pembeli adalah rajo. Ha, kau layankan aku seperti rajo. Kapan aku nak bayar? Ha, kau turut. Kan kau ngutang. Terus anu utang, orang lupa bawa duit. Tukang bayunan kau ko. Jangan ko, apa nggak mau lah, nak ngambil aku nak ngutang, ngambil. Idak bayar-bayar. Kan anu kau ko. Udah kau, datang lagi, datang lagi. Awal bulan. Iko awal bulan lah, iko awal bulan tanggalnyo. Ambo kecek kan, iko baru tanggal 2, besok tanggal 3. Ambo kecek tanggal 3, 4, 5. Nah, belum ketemu 4, 5, nyo nunggu lagi. Nyo banyak awal bulan. Besok awal bulan lagi, 4, 5 lagi. Kapan, setiap hari, setiap bulan, ambo ke siko, cak mano. Udahlah kau datang lagi tu. Baliklah dulu kau ke situ. Oh, kau. Ah, bola situ, gulek-gulek situ. Iyo lah, tengok rambut kau lah. Lah, mau kau lah, bayarlah utang. Udahlah. Ya, bukan, kalau kau dak bisa kau jualan itu, ah, berarti kau dak bisa ngelayani orang belanjo, orang ngutang, segalo-galonya itu. Di mano-mano seluruh dunia ko, yang namonya pembeli itu rajo. Jadi kapan kau bayar lagi, kapan? Ya, makanya kan tanggal 3 sampai 5 kecek waktu itu. Ha, nunggulah situ dulu. Lah, iko lah awal bulan. Lah, awal bulan lah iko. Tanggalnya tanggal lah, tanggal 4. Lah, belum tanggal 4, iko baru awal bulan. Kosong. Jadi jangan noko. Nah, kau pakai sendal-sendal, kau nak lari. Jangan. Run. Kau. Utang kau bayar. Cak mano kau? Idak nyo. Datang tu. Pai ambo bapun para nyo datang. Pai ambo po kupi nyo datang. Pai nyo padi nyo datang. Apo orang itu? Ambo kan kecek. Pembeli adalah rajo. Apo tidak layankan ambo? Ambo sebagai rajo kan harus dilayani. Apo sumpah ni dak ada untung. Oh.